প্রত্যেক মানুর মনে এহান জাগিয়া উঠি যে আমার অস্তিত্ব আমি নিজে দেওয়াই লাগতই। এহান পুরা আমার মানু তারা পুরা ব্রেইনে হমিলা, যার ফলে আগে 30 পার্সেন্ট মানু চিন্তা করতে, এবার 90 পার্সেন্ট মানু চিন্তা করতারা যে আমার কিতা আরাক আহাই নাও করে, তাই আমি নিজে করতাম। সুদেষ্ণার পান্তাম নালো, সুদেষ্ণার গজইয়া, সুদেষ্ণার কাদাত, এসাদে রাজনীতি দলর নেতাবর্গর ফটো নাথদে নাকা, ব্যানার নাথদে নাকা, মি নলইয়া হি জাগাত করমি। যেহানে আমার মনে নিয়াম পারা শক করেরগা। যেতা করেছি তো তানু হবা নিংকরিয়া করেছি, কিন্তু ও হবা ঔহানে আমার সমাজরে, আমার হিদি থাম্পালে কুরুসুম করেরগা, আমারে নিয়াম পারা শক করেরগা বুলিয়া মি নিংকরুরি। শহীদর কাতার কতলে মেদে না মাঙইতই। সিরে সিরে সিংলেই কাতার কত সিটা দেই। হাব্বি থাকর হিদি থাম্পালে অমর ইয়া থাইতই। ঔদিনকার শকুনি, শিখণ্ডীরে পাহুরানি নাইতই। আহের বানি আহের, এগি থানে গো। জগৎ জননী ইমাগিথানকর থাংনাতে তেল ফাংহান মরা অন্তর। কাজে আমি এগিথানকর কিতা মাত্তা। আমার পয়লাকার ইমাঠার ছবি। এরে যে আমার কাদার বাংলাদেশ বুলিয়া দেশ আহান গঠন অছে, এহানর মূলে, এহানর মূলে এরে মাতৃভাষা, এরে শহীদ চারিগর আত্মবলিদানর ফলস্বরূপ আজি দেশ আহান বাংলাদেশ গঠন। চারিগ বাংলাদেশর যুবকে ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয়র প্রাঙ্গণে তানু ইমাঠারর কারণে আত্মবলিদান দেছিলা। ও আত্মবলিদান ঔহানরে ইয়ে করিয়া আস্তা সমগ্র বিশ্বর মাঝে আলোড়ন সৃষ্টি করেছিল। 21 ফেব্রুয়ারি ঔহানরে আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস। ইয়াই ঔহানর ফলস্বরূপ আজি দেশা। ভাষা শহীদ সুদেষ্ণা সিনহা অমর থাক। অমর থাক, অমর থাক। সুদেষ্ণা সিনহা অমর থাক। অমর থাক, অমর থাক। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা শহীদ দিবস জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা শহীদ দিবস জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। शहीद सुदेष्णा अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। शहीद सुदेष्णा अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। शहीद सुदेष्णा अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। শহীদ সুদেষ্ণা অমর থাক। অমর থাক, অমর থাক। শহীদ সুদেষ্ণা অমর থাক। অমর থাক, অমর থাক। আমার তা সুদেষ্ণা সিংহ গিথানকরে সিচ্চিল নিংসিং অইলে আমার কর্তব্যহান লম নাইতো। তেইর লগে আছিলা যেতা, দাদাগিরকে ই করে দেছে, নাঙহানি নমিতা সিংহ গিথানক, পবিত্রপুরীতে বিকাশ সিংহ গিথানক, আর তাও প্রমোদিনী সিংহ গিথানক, কমলাকান্ত সিংহ, দীপঙ্কর সিংহ, বারো শ্যামল সিংহ, রত্না সিংহ। এতাও গুলি তানুরাং লাগেছিল, তানুরতাও রকতর ফুটা পড়েছে। ওতারও আমি সমান সম্মানল আজি নিংসিং মাথা। কিয়া বুললে আমি ওবাকা যেবাকা সুদেষ্ণা সিংহ দৌ অইলি, ওবাকার আমি যেতার জাঙে যেপা যা গারিত যেপি গুলি লাগিয়া আহত অছে, ওগির নাঙহানি সিচ্চিল দরলাম। কিন্তু আন্দোলনে যেতা ওদিনহান গেছিগা, ওতা হাবি কিতা কম মানসিক প্রস্তুতিল গেছিগা তা নাগই। যে রেলহানরে বন্ধ করে আনি, আয় হে রেলহানরে। মানসিক প্রস্তুতিতা ওবাকার দিন, ওদিন দিনর আন্দোলনকারী যত আছিলা, ওতাতা হাবিতা সমানে অছে। কিন্তু পরিস্থিতিয়ে বারো হয়তো ভাগ্যহানে গিয়া সুদেষ্ণা গিথানকে আজি দৌ অইলি, বাকি হাব্বি এবাকাও নিজর অঙ্গ ইয়ে আছে। আমি হাব্বিরে আমি সমান সম্মানল আজি আমি সাহিত্য সভার পক্ষত্ত করি নিংসিং অইয়ার। হুদ্দা তানুরে নিংসিং অইলে না অইতে। ও আন্দোলন ওহান পরিচালনা করেছিলা ওবাকার ছাত্র নেতা যেতা আছিলা, বারো গণসংগ্রাম পরিষদর যেতা নেতা, বিশেষ করিয়া অনিল সিংহ রাজকুমার গিরক, বা গণসংগ্রাম পরিষদর নেতা সমীর সিংহ গিরক, বা আর আর যেতা নেতাও আছিলা, তানুর আন্দোলনর লিডারশিপর কোয়ালিটির সালেদে, লিডারশিপর সালেদে গিয়া, ওদিনহান ও পরিস্থিতিত গিয়া পৌঁছিলগা, বারো আজি আমার মাতৃভাষা আহান পাঙ্গা, সুদেষ্ণা সিংহ দৌ অইলি ওহানো, ইয়াহান কিন্তু তানুর, ওবাকার যে আন্দোলন, আগেও আন্দোলন অইয়া গেছেগা। আমি কনাকত্তো দেখলাম, আন্দোলনহান অছিল, আমিও কনাক অছিলাম। কিন্তু গিয়া পরিণতিহান, ওহানরও অবদান আছে। কারণ জাত এহান হজাক করে দেনা পারানি এহানে পয়লাকার আন্দোলন না। ও হজাক করে পারেছিলা। ও আন্দোলন ওহানরও আমি নিংসিং অনা লাগতো। আমি হাবিরে আজি মুর নঙিয়া নিংসিং অইয়ার তানুর অবদান। বারো হাব্বির গজে আমি নিংসিং অইয়ার সুদেষ্ণা সিংহ গিথানক যে আত্মবলিদান দিল, ও শহীদ সুদেষ্ণাতে হাব্বির গজে। গিথানকর যেবাকা নশ্বর দেহাগো, মরা দেহাগো, আইডেন্টিফিকেশন করানিকা বুলিয়া আগই এগো ওগো বুলিয়া মাতানি ডরিয়া না মাতেছিলা। ওপির মাঝে হাবিত্ত ডাঙর ভূমিকা পালন করেছিল তাই আমার সাহিত্য সভার গবেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক। তা আগবাড়িয়া ওপির মাঝে ডাঙর সরকারি অফিসার অইয়াও তা কিন্তু ওদিনহান ও তার ভূমিকা পালন করেছিল। আরাকউ আছিলা, আমার সাহিত্য সভার এপিক এরে সত্যহানরকা বুলিয়া, সত্য সংগ্রামহান অছিল আরো। সাহিত্য সভায় এরে অনিল সিংহ রাজকুমার গিরকর নেতৃত্ব যে আন্দোলনহান আরম্ভ অছিল, বা গণসংগ্রাম পরিষদর যে আন্দোলন আছে, আরাকউ সংস্থা আছিল, মহিলা সংস্থাও আছিল, ওতা হাব্বিরে সমর্থন দিয়া যেহান পারি পাংলাকলো, ওবাকার নেতাওতাই করেছিলা। এতে এবাকা আমার সাহিত্য সভার ডাঙর কর্তব্যহান দে, নিংসিং অইতাঙাই, বারো কালি পাহুরতাঙাই, বারো তথ্যতা বিকৃত অইতে পারে। ওহানল এহানর সম্পূর্ণ ইতিহাসহান আমার সাহিত্য সভায় প্রকাশ করানির ব্যবস্থা করানি থকর। আমার নারী শক্তি এহানর, আমার জাতর নারী শক্তি এহানর, ইমা ইন্দলর শক্তিহান কতিহান, কতিহান তানুর মানে ডিটারমিনেশন আছে এহানর। আরাক উদাহরণ আছে, এবাকার যুগর শৌয়ে আমি না হারপাছি, ও বলতে লীলাবতী শর্মা। লীলাবতী শর্মা, যেবাকা বৈকুণ্ঠ শর্মায় কৃষক আন্দোলন আরম্ভ অইলি, মানে যে ভানুবিলর, ওপির মাঝে ভানুবিলর কৃষক আন্দোলনে বাপক বৈকুণ্ঠ শর্মা যেবাকা জেলে হমিলগা, দরিয়া নিলাগা, ওপির মাঝে এবাকা তেই কুমারী নিঙল শৌগো তেই লিডারশিপ লইয়া আস্তা আন্দোলনহান চালিয়া গেছিলে। এহান ভানুবিলর কৃষক আন্দোলনর ইতিহাসে না আমি পেয়ার। ও লীলাবতী শর্মার কথা এবাকার ইয়াং জেনারেশনর কনাক লেঙ্গে নাঙহানউ নহার দিতে। অর্থাৎ তানুরে আমি যদি নিংসিং নেয়ার, ওতাইলেতে জাত এহানি আসলে কেউ অকৃতজ্ঞ জাতা। আতে সমস্যাহান কুম্পেইত অছে উল্লেখে। এবাকার বুজনর যেহান থাকহান আছে, চিরিহান আছে, বুজনর চিরিহানর মাঝে বহুত তথ্য, বহুত য়ারি, বহুত নিজে দেহেছি, তা বহুত জ্ঞান আছে। বারো কনাক যেহান আমার যুবকর, বা আমার গাভর পুরিজেলি শৌ আছি, বা কনাক শৌ আছি, এতার মাঝে হারপানির খৌরাং এহান, তিরাস এহান, এবাকা আছে। কিন্তু আমার কোনো মেকানিজম নেই যে বুজনর চিরিহানাত্ত কনাক চিরিহানাত এরে তথ্যতা, এরে ইতিহাস এতা, এরে য়ারি এতা আমি কিসাদে ট্রান্সমিট করানি। অর্থাৎ আমার ট্রান্সমিশন অ্যাক্রস জেনারেশন যেহান মানে মেকানিজম আহান থানা লাগে, ওহান আমার সমাজে এবাকা কোনো গঠন না অছে। হাবিত্ত ডাঙর সময় অর্থাৎ এরে তথ্যতা, এরে বুজন এতা, এরে দাদাগিরক এপেতা মাত্তে গেলে আমার তথ্যর এনসাইক্লোপিডিয়া। কিন্তু গিরক এসাদে মানু এতা দৌ অইয়া গেছে জিতাই। এ লগে লগে আমার ইতিহাসহানর বহুত পাতা মেইমুত অইয়া যিতই।